My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Seselwa Annou Koze. Ozordi ankor enn fwa dan nou progranm nou annan Msye Ahmed Afif. Ahmed, byenveni dan progranm. Bonzour John. Mon'n envit Ahmed ozordi dan nou pti progranm akoz nou'n antann la ki byento Air Seychelles pe al konmans bann vol direk Lafrans. E Msye Afif li, i enn sa dimoun ki o sant sa proze pour lans sa nouvo airline, Seychelles Airlines, ki ti pou fer bann vol direk Lerop. E mon'n envit li ozordi pour nou ganny enn de pti leksplikasyon avek li. Msye Afif, mon premye kestyon. Ki ou panse lo desizyon Air Seychelles pour al direk Lafrans apartir Zilyet 2015? Well, pour nou, mon krwar poudir sa desizyon i en desizyon, premyerman, ki bon pour Sesel, ki omwen en dimoun in trouve ki vol direk i fer sans, vol direk, mwan mon konvenki, pou anmenn benefis pour Sesel. Me sa ki mon trouv drol dan sa desizyon, se ki ler zot ti deside, Air Seychelles, petet gouvernman ti deside ki zot bezwen aret sa bann vol. Sa ti an boner 2012. Rezon ki zot ti donn Seselwa pour lakel ti neseser pour zot aret sa bann vol, sete ki, mon rapel ti annan trwa rezon. Enn ladan, sete ti napa ase viziter sorti Lerop ki ti pe vini. Dezyenm, zot ti pe dir konpetisyon i vreman for, sorti par bann lezot operater tel ki bann Emirates, Etihad, eksetera. Ti vreman for konpetisyon, zot pa kapab tenir sa. E trwazyenmman, zot ti dir, lo kote kriz ekonomik ki ti pe devlope Lerop, ti fer li ki Eropeen ti napa sa kantite larzan e ti difisil pour zot alor atir bann viziter. Sa sete bann trwa rezon ki zot ti donnen. Alor, si ozordi desizyon in ganny ranverse, annou rekontinyen sa bann vol, ou ekspekte ki dan sa bann rezon ki zot ti donnen, keksoz in amelyore. Me alor, annou regard enn par enn, ti annan trwa. Alor, sa enn premye ki dir nou ti napa ase viziter sa lepok ki ti pe vini, pa ti pe anpli avyon, eksetera. Si ou regard lefe, an 2011, par egzanp, nou ti annan sorti Lafrans selman 39,299 dimoun sorti Lafrans ki ti vin Sesel. 39,000, dizon, ki ti sorti Lafrans vin Sesel. Lannen pase, sa ti an 2011, me lannen pase, nou ti annan apepre 32,000 dimoun sorti Lafrans. E sa lannen menm ki pe ogmante, in montre en pti logmantasyon, menm ki ogmant par 10%, nou pou arive ganny petet 35,000 sa lannen. Alor, 35,000 an 2015, 39,000 an 2011. Savedir, lo kote sa fakter, keksoz in deteryore. Annou pran konpetisyon. Konpetisyon, sa lepok, ou ti annan Emirates, ou ti annan menm Qatar, sa lepok ti ankor la. Me Emirates, ki enn bann pli gran operater ki ti pe anmenn viziter, ti pe fer forse en vol par zour, sa lepok. E sa ti ganny konsidere konman en gro menas. Konpetisyon pe anpes zot kapab devlope, sa menm zot ti bezwen koup sa larout. Me ozordi, kan zot in deside i pli bon, Emirates i fer de vol par zour. E anplis ki sa, ou annan ou Ethiopian Airlines ki pa ti la sa lepok, 2011, 2012, ozordi pe anvole trwa vol par semenn. Alor, konpetisyon i pli feros ki avan. E Emirates ozordi, sa lepok, i ti annan en minorite dan sa marse, i ti en operater enportan, me sertennman pa plis ki 50% marse. Ozordi, in desot 50%. I pli gro operater menm ki Air Seychelles. Alor, sa dezyenm fakter, i vin pli move. Trwazyenm fakter, lekonomi e kriz finansyel dan Lerop. Ozordi, sa lepok, annou pran 2011, zis avan zot ti deside arete, 1 ero ti pe anmenn ziska 1 dolar 48. Ek 1 ero, ou ganny ou pres 1 dolar 48 ek 1 ero. Sa ero ti for. Ti anmenn bokou dolar avek sa ero. E ou bezwen dolar dan biznes avyasyon parski laplipar ou keksoz, enkli lease avyon, fuel, i ganny peye an dolar. Ozordi, la nou pe koz le 18 Mars 2015, 1 ero i apepre 1 dolar. Mon krwar 1 dolar 5, 1 dolar 4, resaman ti tre, tre ba. Zot dir pour dir ero pou vin preski ekivalan 1 dolar byento. Ki vedir, pouvwar lasa Eropeen in redwir konsiderableman, par en tyer, parski sa larzan ki li ti pou ganny an dolar avek son ero in redwir. Me tou le trwa fakter i montre deteryorasyon dan kondisyon pour ou anvole. E petet zot a dir, be non, be pri fuel in tonbe. Parski avyon i servi Jet A1, me pri in tonbe an dolar. Wi, pri in tonbe, me sa valer ki ou pe gannyen an dolar, parski ou pe vann tiket an ero. E ou bezwen vann li parey ou ti abitye vann. Me sa ero ki ou pe al gannyen i bokou mwens prezan, parski sak ero i anmenn bokou mwens dolar. So, malgre ki pri in desann, ou pou dan menm sitiasyon, parski sa kantite dolar ki pe al donn ou i bokou mwens ki ou ti pe gannyen, malgre ki ou'n ganny rediksyon dan pri fuel. I pa pe sanz ou sitiasyon, actually. Ler ou pran tousala ansanm, sitiasyon, baze lo sa ki zot in dir, i vin pli move pour ou, baze lo sa ki ou ti dir ti move. Alor, ki rezon toudenkou ou dir, be, la i pli bon pour nou al fer sa loperasyon? Pour mwan, ler mon regard sa, e les mwan fer kler, nou, lo nou kote, nou pa ti zanmen krwar pour dir sitiasyon pa ti bon. Menm ozordi, avek sitiasyon mannyer i ete, si ou dan sa biznes, ou bezwen konn manevre pour ou kapab tenir debout. E menm sa lepok, mon pa ti vwar li neseser pour laliny aeryen aret sa loperasyon. Se ti neseser pour nou reget lafason nou ti pe manage sa loperasyon, reget bann kontra, pli enportan, bann kontra ki nou ti annan dan sa biznes, lo kote lavant, lo kote maintenance, lo kote lwe avyon, donk tou bann kontra ki annan lenplikasyon finansyel, nou devret regarde ki mannyer nou ti pou amelyor zot. Se sa ki mon krwar ti pou solisyon. Me olye sa, nou'n aret vol, baze lo en bann rezon ki ozordi, ler ou get sa bann kondisyon, bokou pli move. Alor, pour mwan, mon'n resevwar sa avek bokou sirpriz, me i pa dekouraz nou. Nou krwar pour dir i toultan annan en demann pour vol direk. E nou determinen, kondisyon zot donn nou nou license, ki nou pou kontinyen al devan e fer nou loperasyon. Be Msye Afif, nou konnen ki Air Seychelles i ganny sibvansyon ek gouvernman. Eski sa pa pou met son bann konpetiter lo en dezavantaz akoz li pa pe gannyen? A, me sertennman. Lannen pase, nou konpran Air Seychelles ti ganny apepre 5 milyon dolar konman sibvansyon par gouvernman Sesel. Annefe, gouvernman, zot a rapel, an 2010, 2011, menm 2012, ti aprouv en package finansman pour zot ki ti desot 300 milyon roupi a sa lepok. Ki vedir ki gouvernman, sa ki ti aranze, se ti aranz loan ki Air Seychelles ti ganny sa larzan, me ki Air Seychelles ti sipoze repeye. Me finalman, kondisyon ki ti ganny fer, se ki gouvernman ki pou pran sarz repeyman apre sa nouvo deal avek Etihad. Zot in dir ek Etihad, be, nou a vin partner dan sa biznes. Etihad i dir li, be, wi, be, ok, nou vin partner, be selman nou pa pe pey loan. Gouvernman dir, wi, be, mwan mon a pey sa bann loan alor. Alor, sa bann larzan ki gouvernman pe peye, se en larzan ki, otreman, Air Seychelles ti pou bezwen peye. Be alor, sa osi vin en sibvansyon. Pa zis sa 5 milyon dolar ekstra ki i pe aprouve. Ler ou pran tou sa bann larzan ou pe met ansanm, sa 5 milyon dolar, par egzanp, lannen pase, sa larzan ki gouvernman pe peye tou le lannen pour repey bann loan ki li ti sipoze peye. E i pa pe peye akoz in dir ek Etihad, zot lakonpannyen pa pou bezwen peye, li ki a peye. E ou pe regard en gro sif ki pe deverse dan kont gouvernman tou le lannen, ki ou demann ou lekor enn de fwa, si sa sif ki zot pe dir ki zot in fer profi, si zot pa'n met tou sa larzan ansanm. Ou pa sipoze normalman fer sa ler ou prezant kont, parski larzan ki aksyonner i met dan lakonpannyen, i pa devret ganny konte konman reveni. Me nou demann nou lekor si se pa sa ki zot pe fer. Nou ti a kontan, si pa korek, ki zot devwal laverite. Zot montre nou zot kont an detay, konbyen sibvansyon ti ete, konbyen zot reset an larzan pasaze in ete, konbyen zot reset in ete an larzan kargo. Nou vwar sa klerman, nou vwar zot depans. Se koumsa ki en dimoun i prezant kont. Normalman, si mon ti annan en lakonpannyen, mon'n fer profi, mon ti pou fyer pour mwan vin montre ou tou detay finansyel sa ki mon'n fer. Mon pa ti pou pran en sibvansyon, kasyet li e fer krwar pour dir mon'n fer en profi. Alor pour mwan, nou konman Seychelles Airlines, nou pe al compete avek en dimoun lo en larout kot nou, nou pa pe ganny okenn lasistans avek larzan piblik. Nou pa pe demann piblik donn nou okenn lasistans. Li pe gannyen li, me i pe sarz menm pri ek tou dimoun. An plis ki sa, i pe pran larzan ek piblik ankor. Be i pou met nou lo en gro dezavantaz. Mon krwar i enportan a sa pwen pour osi met devan ki dapre piblikasyon dan lalwa taks, Air Seychelles i ganny egzonere lo business tax. Savedir malgre, par egzanp, i pe dir pour dir lannen pase in fer 3.2, lannen presedan in fer 3 milyon dolar, e lannen presedan 1 milyon dolar, i pa pey taks lo son profi. Me nou, si zanmen, oubyen nenport ki lakonpannyen aeryen baze isi, si i fer profi, li bezwen peye. E si nou pe koz lo en laplenn nivo, ki mannyer nou kapab dir laplenn nivo? Ou pe fer menm louvraz, en kote ganny sibvansyon, en kote pa pey taks, me de lot kote, pa ganny sibvansyon, ou bezwen pey tou taks parey tou dimoun. Laplenn i pa nivo. Ok. Be parey taler nou ti pe koz lo sa zafer Air Seychelles pe met flight direk an Lerop, ki lenplikasyon pou annan sa loperasyon lo Seychelles Airlines? Well, mon krwar dan sa biznes, nou bezwen aksepte konpetisyon. Konpetisyon i pou toultan egziste, partou kot ou ale dan lemonn, e lavyasyon pa pou en leksepsyon. Pour nou, nou, i pa trakas nou ki Air Seychelles pou al fer larout Lerop. Mon krwar i annan gran demann, parski plis ki de tyer nou bann viziter touris ki vin Sesel i sorti Lerop. Me Seychelles Airlines pa ti pe al fer zis Lerop. Nou ti anvi fer larout Sengapour, par egzanp. Nou ti anvi al dan Lenn, si nou ti kapab. Nou ti pou fer lezot traze kot nou ti pou rann benefis pei, fer benefis pour lakonpannyen, me vreman deservi lekonomi Sesel. Alor nou krwar pour dir, zot a rapel en lepok, Air Seychelles, avan ti arete, ti pe fer ziska sis vol par semenn sorti Paris. An plis ki sa, i ti annan vol Itali, i ti annan vol Lonn, etsetera. Ozordi nou annan Lasin, nou annan Larisi, nou annan Sidafrik. Tousala nou kapab deservi. Alor, mwan, mon krwar si laplenn i nivo, nou bezwen aksepte konpetisyon, nou ti pou travay akote tou dimoun ki dan sa biznes, a kondisyon ki laplenn i nivo e nou tou nou pe travay anba menm kondisyon. Ok. E Msye Afif, mon dernyen kestyon. Kote zot in arive avek zot proze Seychelles Airlines? John, malerezman pour dir, nou proze depi ler nou'n soumet avek Lotorite Avyasyon, SCAA, in toultan annan va-e-vyen ant SCAA. Premye kou zot ti'n dir nou zot pe sispann nou laplikasyon, parski ti annan sa problenm avek en non. Prezan nou dir li, be, nou problenm ek non i pa avek ou. Non i en problenm ek rezistrar, ki finalman nou ti war sete zot menm ki ti lev sa zafer an kasyet. Me nou problenm se en pti zafer, non. Sa ki enportan ler ou pe regard en license, en sa ki apele operator's certificate, ou kalifikasyon pour ou vin en operater aeryen, se ki ou bann prosedir, ki mannyer ou loperasyon pou ganny zere, ki mannyer ou bann maintenance pou ganny fer, ki ou bann larout ou pou fer, ki bann prosedir emergency ou annan, ki ou pou fer dan leka kot ou ganny breakdown, etsetera. Ki standar sekirite ou annan lo safety, etsetera. Se sa ki ou vreman regarde dan aplikasyon pou donn en boug en license. Ou gete pou dir sa boug i konn zer sa loperasyon, annan leksperyans, annan dimoun dan sa domenn ki kapab fer sa loperasyon, ki pa pou vol dimoun, par egzanp, si ou vann en tiket, apre sa boug i arive, ou dir napa avyon, etsetera. Ou pe fer en loperasyon a en o nivo, e nivo ki nou pe koze se nivo enternasyonal. Se sa ki nou pe gete. Me zot dir nou zot pe sispann laplikasyon akoz en non. Me sa non in fini ganny anrezistre, sa non in ganny aksepte lo nivo enternasyonal, International Civil Aviation Organization. Se zot menm ki ti fer aplikasyon pou nou gannyen. Nou'n ganny nou three letter code, nou'n ganny nou non, nou'n ganny nou radio call sign. E ou pa ti kapab pran nou laplikasyon, a mon avi, ou proses li, zis avan ou donn sertifika ou dir, "Tyonbo en kou, ti annan en problenm ki mon konnen ou annan ankour, zafer ou non. Dir nou ki non ou le servi, me nou pe proses ou license." La dernyerman zot dir ek nou, i paret keksoz i paret normal dan ou laplikasyon, me nou bezwen anvoy sa Langleter. Nou kestyon, akoz ou pa ti anvoy sa Langleter depi ler nou ti soumet avek ou an Out lannen pase? Alor nou ankor pe atann zot, va e vyen, toulezour en nouvo leskiz, ki ler nou regarde pa fer okenn sans, e pou mwan se zis bann manev de zot par pou zot met nou retar, pou dekouraz nou. Me pa pou zanmen dekouraz nou, paski nou konnen se en proze ki vreman bon pou Sesel, i pou kree lanplwa, i pou permet sekter prive devlope, e sertennman pou nou asiste lendistri tourizm otan ki nou kapab. Se nou devwar e nou anvi fer. OK. Mwan remersye ou bokou pou pti letan, Msye Afif. E avan nou konklir, paski nou toultan kontan fer en pti konklizyon. Toulezour nou antann nou gouvernman koz lo "Be what you want to be", donn loportinite tou Seselwa, met loksizenn dan lekonomi, me ler i ariv ler pou nou fer sa, nou war bann dimoun parey Msye Afif, ki vin avek bann gran, gran lespri, ki zot anvi fer en proze, anvi fer en konpannyen ki pou benefisye Sesel e nou lekonomi, nou war ki zot ganny met ater, zot nide ganny tap koudpye ladan, zot ganny tou sort kalite dekourazman pour zot pa kontinyen. Mon kestyon, e gouvernman osi menm, se kas anba zot, akoz napa fair competition, bann dimoun ganny sibvansyon, bann pa pe gannyen, parey Msye Afif in eksplik zot taler. Mon kestyon i, eski i vre ki nou Prezidan i annan leker pour tou Seselwa? Akoz i pa les sa bann dimoun travay, form zot konpannyen ki pou benefisye Sesel? Nou war li, lot zour in al vizit Lafrans, i dir nou in al war Air France pour li demann zot pour met bann flight direk Sesel. Kan nou prop Seselwa menm, Msye Afif e son team, zot oule fer sa, kree sa airline pour zot kapab met vol direk. Be Msye Michel, annou ankouraz nou Seselwa. Ou konpran? Ou pa kapab ankouraz Seselwa zis pour fer cottage industry, tou dimoun ale fer samousa, vann gato bannann, fer balye zig. Pas nou, nou pa vo sa, nou, nou annan bann dimoun ki entelizan, parey Msye Afif, ki kapab fer bann keksoz ki pou fer pei bouz devan. Alright? E pour mwan fini, mon ti a kontan dir bann dimoun ki pe gete, parey nou gouvernman, nou Prezidan, sa lannen, son tenm se "Nou kontan Sesel". Nou tou nou kontan Sesel. Mwan, mon pa krwar annan personn ki pli kontan Sesel. Ou osi, dwatet, ou pa krwar annan personn ki pli kontan Sesel ki ou. Mwan, mon krwar annan en sel dimoun ki pa kontan Sesel, se nou Prezidan. Akoz i pa donn Seselwa loportinite, i kontinyen ser nou e kit nou deryer. Mon remersye zot pour zot letan. Gard randevou pour en lot progranm. Mersi.